مسکو ہبیریں شپاں گریواں، یاتاں کپاں تئی۔ مسکو ہبیریں شپاں، شپاں گریواں، یاتاں کپاں تئی۔ تانایا دور شاری بی تو جیڑاں، یاتاں کپاں تئی۔ مسکو ہبیریں شپاں گریواں، یاتاں کپاں تئی۔ ارسانی دیدوکاں ما پوشاں یاتی، برتی منا گوں مہراں ہچی نہ داتی۔ ارسانی دیدوکاں ما پوشاں یاتی، برتی منا گوں مہراں ہچی نہ داتی، ہچی نہ داتی۔ گوازیناں، گوازیناں، گامے بی ساہگیں روچاں، یاتاں کپاں تئی۔ کوانیں وداراں رژنا کنانے، ارمان مرچی نوکیں نامے گرانے۔ کوہنیں وداراں رژنا کنانے، ارمان مرچی نوکیں نامے گرانے، نامے گرانے۔ شپ دیم روچے، شپ دیم روچے، انسرتگیں پاساں ننداں، یاتاں کپاں تئی۔ مسکو ہبیریں شپاں گریواں، یاتاں کپاں تئی۔ ہاں استاد، باول کئیں؟ مردماں اے بارہ ءَ باول بگوشی اور باول ءِ پشت ءَ کہ ٹیمے کارائیں اور مردم اے حوالہ ءَ زانگ لوٹاں، سرپدی لوٹاں کہ باول کئیں؟ ٹیم ءَ چہ گیشتر باول ءَ زانگ لوٹاں۔ پشت ءِ مردماں کم مردم زانگ لوٹاں، باول ءَ زانگ بلے کہ ایشی باول کہ آئی پشت ءَ یک ٹیمے کارائیں، جی ہو۔ بلے انو ما تہ گوشداروکاں اے گپ بگوشی کہ باول کئیں؟ او باول کجا؟ باول پجار، پجار بکنتی۔ جی۔ منی نام باول پازلی ایں او منی تاریخ پیدائش 1999 ایں او ما ماسٹر جلیل چکاں، مند گوک نندوکاں۔ منی اسکول ءِ مطلب ایڈمیشن ءِ تاریخ 2003 ایں، میٹرک ما منصور ہائی اسکول ءَ کتا۔ او میوزک ءِ من باز شوق ایں، مطلب درکسانی ءَ چے۔ اے البم ءِ جنجالاں چہ رند انگت تو گوشے کہ مزید چوشیں تکلیفی دیما بہ بی یا کہ بس انوں انچو ذلیلی؟ استاد، یک گپے کہ ایشی گپتی زبان ءَ، بغیر جنجالی و بغیر تکلیفی ہچ چیز حاصل نہ بیت۔ کجام بھی یک دنیا ءِ کارے بہ بی، چاہے کجام بھی کارے بہ بی، معاشرتی تو شی آسیدگی ءَ بہ بی، چیز آسیدگی ءَ وہ نہ بی۔ انی اگاں باول کیسٹ ءِ البم ءَ اگاں ما چینا بچاریں، واقعی منی اندازے توکا ہچو تکلیف من نہ بیتگاں، ہچو منی تو بیتگے۔ پرچی کہ سجیں بوجا تئی سرا بیتا۔ کراچی ءَ تو اسٹوڈیو ءَ تو سبق دئیگ تو و باقی میلوڈی آنی بنائینگ و آیانی گوشگ ءِ انداز، اشانی آواز سرا کار کنگ، اے سجیں ذمہ داری تئی بیتگاں۔ منی کار ہمے بیتگ کہ تو اتکگے، منی ہیالا انچو ما تئی کرا اتکیں، انچو تو مئے کرا نہ اتکگے۔ منی اندازے توکا، منی اے تکلیفیانی توکا برے برے ما مارتگ کہ مردم اے پروجیکٹ سرا کارا، مردم تکلیفے، ما آ وڑا نہ سوچتگ کہ دگہ دزگٹی چو کش کرانی مردمے وتی بازاں، مردم کہ آ کار مکن کہ اے کار بی، بلے ما اے قدم کہ ہماروچی منی دپا ہئو اے درتکا۔ بلکہ سر، اناں، استاد۔ نہ زانتکاری ءَ کہ من چش بی، بلکہ چو بی انچیں آوے بوتگ کہ نہ۔ ما بچو جنجال اولی گپ ہمشی کہ منی جند و میوزک و سک شوق داری۔ من ایشی واسطہ کہ آ رو مما روچی ہو کتا، دنیگہ تا ما پشتا نہ کن استنا، دنیگہ تا مثلاً آوکی نیکسٹ ٹائم ما اگاں اللہ پاک منا زندگی بدا، من پشتا نہ کن زان۔ من گوشاں اے چیز کہ قدم ما انی چیز کتا، اے نہیں کہ اولی سیڑھی ما پدا پشتا نہ کن زان۔ من گوشاں مزید اگاں تکلیفی گیشتر باں، منی واسطہ ہم ہچ نہ۔ اگاں کمتر باں ہم، منی واسطہ ہچ نہ۔ من گوشاں کہ اے نہیں کہ ما باول واسطہ کار آیاں یا کہ تو باول واسطہ کار آیاں۔ ما، منی جند، من گوشاں زبان واسطہ کار بی یا کہ بلوچی ءِ اے سنگنگ ءِ دنیا ءِ توکا یک انچیں دگہ رجحانے بیت۔ یک نوکیں ٹیلنٹے یا کہ دیما کیت، آ شریں شکلی ءَ بیت۔ یعنی کہ مرچی بازیں کار بیتگاں پیسرا بلوچی سنگر کنگایاں و تو بیگائیں، بلے ما گوشیں کہ ما اے کارا کنگائیں، یک جدیدیں رنگے بہ بیت تو آ چو باول شکل ءَ دیما بیت۔ اچھا، پیسری جندر سوالے کناں۔ اشیں کہ تو تقریباً چار یا کہ چار گانا ءِ توکا کار کتا، دو کس تہنا البم ءِ، باولے البم ءِ۔ ترا کجام ویڈیو دوستر بی اور کجام یک ویڈیو یک ٹرکوری کہ تو زانے کہ یار ویری بیسٹ و آ کسیں کمکے چو تئی حسابا اے کیمرہ ءِ دنیا ءِ مردم، شمے مطلب فیلڈ ءِ مردم آئیا وتی اینگل ءَ بچاراں تو دوست بداراں۔ و آ کسیں بگوشاں یار ویری گڈ، انچیں یک شاٹ یا انچیں چیزے مئے کارانی توکا مان یا بالکل مان نیست۔ استاد، ما یک گانے ہستیں، ہما باندے تو بگوش، ہما کنر والا ما کتگا۔ تئی مہر سائیگا۔ تئی مہر سائیگا۔ آلے کارمن صاحب۔ آلے کارمن صاحب۔ ایشی تو تئی فیورٹ شاعر؟ منی فیورٹ شاعر۔ ایشی توکا سر چونے اگاں ما بچاریں، ایشی ءِ ہرد کرد منا وش بی کہ ما کتگاں۔ اچھا۔ خاص کر دو ایشی توکا مان ایں، دو اگاں چاروک اگاں بچاراں تی ایشی پدا گور بکناں، آ چیزا منی اگاں ایگری باں۔ یکی ہمشی استاد کہ سائیکل والا کہتے کنر چنڈی، ما پشتا کائیں لٹ جنی، لٹ بعد یک منی یک گونڈے چیزی ہستیں۔ رندے کپگے۔ ہاں، رندے کپگے۔ کہ دوئیں پاداں تو زمین ءَ جنے، توکا ہاں۔ تیگا چو جذبات ہے۔ جذبات ہے۔ یکی ایش، ہاں۔ دومی دگہ دو مردماں کشکا گوزگا ہاں، ما یا گوں خاموشی ءَ چارگا ہاں۔ آیا ما خاموشی ءَ چارگا ہاں، ا روگا ہاں۔ ہاں۔ ا روگا لگا من پشتا یہ تیز رہیں، پدا وتی کنرا پروٹیکٹ کئیں۔ پروٹیکشن دے کنرا۔ پروٹیکٹ کئیں، ہمیشی نا۔ ہاں۔ ہمیں مدیں گوڑا ایشی کہ ای من سک باز وش بائیں تو خاص کر۔ ہاں۔ اچھا، جبران جان، جی۔ ترا باز ٹائم ہے کہ تو کیمرہ دنیا کرائے؟ ما استاد، ما یہ سرپا دیر جنگا ہیں۔ چو ایگزیکٹ گوشت کنے، تقریباً ایگزیکٹ چو سال۔ گوشت نہ کنا، بلے او ہشت نو سال، 10 سال بلے چو پکا یاد نہیں۔ ہمیں سرپور میں جاری ہیں۔ اچھا، 10 سال، تئی کسے مطلب 10 سال تجربہ کم نہیں منی خیالا، لمبا تجربہ ہے۔ تئی 10 سال تجربہ گوں باول ہے دو کستانا۔ اے استاد اے وڑا ہے کہ تجربہ وتی جاگہ کہ میں تجربہ بھر چون تجربہ بیتگا، کہ رواجی تجربہ بیتگا۔ تو خاص کاری ما نزان، تو ما نزان کار چونا، ما کار نزان۔ ما والا والا وتی گونڈے مقداری گون ہے۔ باقی اسد باول شاید نہ کنا۔ البم دو کستانا ما یک چیزے کتا کہ من و سعید ما جو ویڈیوگرافی ءِ جو رولز ہستاں، ہاں۔ آ ما فالو نہ کتگاں۔ ایشی ءِ یک وجہی بھی ہستی کہ ما فالو چیا نہ کتگاں۔ صرف فالو ما اے واسطہ نہ کتگاں کہ اگاں ما ایشاں فالو بکنیں، گڑا کمکی ہاں۔ عجیب لگا ہے کہ ما مطلب ہر رو ہم ٹیما می یکیں ضرورتی اے اینگل ءَ سنبھال، وتی آ اینگل ءَ سنبھال، rule of third در میا، او اے بکن، آ بکن، اے چیزا چہ ما کم کے درخت فارغ۔ او۔ ما کتا فقط البم، بلوچی ہے تو کا کہ بلوچی چاروک ویورز جو استاں، او۔ ہما یعنی point of view مطابق ما لاتی چیز کرنے کوشش کتا۔ او امید بڑا سک باز است۔ اچھا استاد، اے البم کہ تیار بو، گڑا اشی شنگ کنگ ء ارادہ شمئے چون انت؟ سعید جان، ما تو بگو وتی یک چینلے اڈ کتا و تیاریں چینل۔ مئے چینل ازمی کاروان چینل، یوٹیوب چینل ازمی کاروان ہے۔ اولا کہ ما ٹیم ہے، اولا کار کنگ لوٹیں۔ و مئے کستیں فرسٹ پروڈکٹ دو کس تہنا۔ و آئی چو مختلف ٹائپ ء گانا است۔ دو کس تہنا البم بابو ما وتی کسیں چینل ء شروعات ء کنگ ء ایں۔ و مئے ارادہ اے وڑ انت کہ ما دیمترا شر ء چہ شرتریں چیز وتی جہد ء وتی کوشش ء مطابق ء وتی چینل ء ایر بکنیں و مئے مخلوق و مئے گوشداروک کسیں، تقریباً مارا چو زا و دعا نہ دیاں۔ ہر سہون بچکنداں، بچکنداں، دیدگانی ارواح، ارواح، مارا بس ہمے لوٹی، مارا بس ہمے لوٹی۔ خدا استائی۔ ہر سہون بچکنداں، بچکنداں، دیدگانی ارواح، ارواح، مارا بس ہمے لوٹی، مارا بس ہمے لوٹی۔ درچکے رستگیں مرتا واہگانی پیشگاہ، مارا بس ہمے لوٹی، مارا بس ہمے لوٹی۔ ہر سہون بچکنداں، دیدگانی ارواح، مارا بس ہمے لوٹی۔ مارا وعد و وعدانی وشیانی امبارے بارو بانگ رلیتا۔ مارا وعد و وعدانی، مارا وعد و وعدانی وشیانی امبارے بارو بانگ رلیتا۔ مارا روچ مان داشتا، چارتا ترا ماہ، مارا بس ہمے لوٹی، مارا بس ہمے لوٹی۔ ہر سون بچکنداں، بچکنداں، دیدگانی ارواح۔ پانی سرے پا مگا گرے گا، سرے سری سا۔ پانی سرے پا مگا گرے گرے سرے سری سا۔ پانی سرے پا مگا گرے گرے سرے سری سا۔ پا ما پا دا ما پا گا ما گا ما پا رے مگا گرے گا پا ما رے نی سا۔ پانی سرے پا ما گرے گرے سرے سا نی سا۔ گا پا دا نی۔ گا پا دا نی سا نی دا پا ما پا ما دا گا ما گا۔ گا ما گرے سا نی دا پا دا نی سرے گا ما گا۔ گا ما گرے سا نی دا پا دا نی سرے گا ما گا۔ گا ما گرے سا نی دا پا دا نی سرے گا ما گا۔ گا ما گرے سا نی دا پا دا نی سرے گا ما گا۔ گا پا دا نی سا نی دا پا، گا پا دا سا نی رے سا۔ نی سا نی دا پا ما گا رے نی رے گا ما۔